Видза оланныд! Эфирын «Талун» уджтас, студияын Ксения Мишарина. Юӧртам со мый йылысь. Ӧти жыръя, 37 метра пасьта. Жители на селе всё-таки хотят, ну, как-то видеть какой-то маленький приусадебный участок, пусть он даже небольшой. Кулӧмдінын бать-мамтӧм челядь регыд пасъясны новоселье. Шонтасны и вердасны. Курение, распитие спиртных напитков на территории пункта обогрева, естественно, будет запрещено. Юркарын оланінтӧм йӧзлы аддзисны юр сюянін. Орловский князь да Розалинда. И нам очень хотелось сделать подарок зрителям. Юркарса видзӧдысьясӧс виччысьӧ «Летучая мышь». Республикаса юралысь Москваын паныдасьліс Россияса сьӧм министр Антон Силуановкӧд. Сёрнитісны регионӧ содтӧд сьӧм кыскӧм йылысь. Артмис сёрнитчыны инфекционнӧй больнича стрӧитӧм вылӧ федеральнӧй отсӧг юкӧм йылысь. По перинатальному центру, он тоже у нас был в повестке, и говорилось о том, что мы дополнительно будем в следующем году вносить на доп. расходы, и Минфин тоже будет этот вопрос поддерживать. В целом у нас есть очень большой объём и средств, и задач, которые у нас укладываются в программу социально-экономического развития Республики Коми. Она разработана, она сейчас прошла практически согласование во всех федеральных органах исполнительной власти, министерствах, ведомствах. И в Министерстве финансов сейчас как раз и идёт рассмотрение, в каких параметрах и на сколько лет эта программа социально-экономического развития может быть согласована. Поэтому договорились, что сразу в новом году мы вновь проведём ряд встреч, ряд совещаний по программе социально-экономического развития с тем, чтобы максимальный объём по задачам, которые мы включили, а, соответственно, за этими задачами и мероприятиями потянутся и финансирование, всё-таки были в эту программу включены. Республикалӧн социально-экономическӧй сӧвмӧм топыда йитчӧма Инта да Воркутакӧд, а сідзжӧ киссьӧм оланінысь йӧзӧс вуджӧдӧмкӧд. «Образование» нацпроект подулын юкӧм сьӧм Комиын видзӧма ставнас. Деньгаяс муніс выль объектъяс стрӧитӧм вылӧ. Та йылысь сёрнитісны велӧдан министерствоын коллегия дырйи. Кутшӧм мытшӧдъяс колисны на, та йылысь миян репортажын. Таво Комиын воссисны 20 сӧвман чут сиктса школаясын, Воркутаын кванториум, Усинскын IT-куб. Челядьлы колӧ сетны став позянлун содтӧд тӧдӧмлунъяс босьтӧм вылӧ. Школа-садъяс стрӧитӧны, но кык смена бырӧдны эз на артмы. У нас в этом году введена школа. Таво Помӧсдінын школа сдайтім, Мутнӧй Материкын садик, помасьӧ Абъячойын школа стрӧитӧм. Пансисны уджъяс Эжваын, сэн лоас выль школа, да Ижмаын выль велӧдчанін лоӧ жӧ. Вылыс сиктъясӧ воисны 13 велӧдысь «Земский учитель» программа подулын. Техникумъясын выльмӧдісны мастерскӧйяс. Школаын велӧдчигӧн на челядьлӧн лоас позянлун босьтны уджалан профессия. У нас увеличивается количество. Миян содӧны велӧдчанінъяс, кӧні дасьӧсь босьтны лицензия профобучение котыртӧм могысь. Во 20 сайын на быд школаын вӧлі татшӧмыс, мый петӧны вӧлі водительяслӧн либӧ мӧд кутшӧмкӧ специальность быть вӧлі. «Молодые профессионалы» проектын Коми лоис вермысьӧн. Та вӧсна локтан воын вӧр техникумын кутасны дасьтыны специалистъясӧс гырысь овмӧсъяслы. Велӧдчӧм помалӧм бӧрын найӧ пыр жӧ петасны удж вылӧ. То есть, если предприятие заявляет о какой-то... Овмӧс шыӧдчас, юӧртас колана специалистъяс йылысь. Тайӧ туйвизьын лоӧ лӧсьӧдӧма программа, и студентъясӧс кутасны велӧдны колана специальностьӧ. Локтан воын уджыс нӧшта унджык: стрӧитчӧм пансяс, восьтасны Ухтаын кванториум и ёнджыка кутасны велӧдысьясӧс ышӧдны воны сиктӧ. Татьяна Супряткина, Евгений Стокас, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал. Туй вывса аварияяслӧн коймӧд пайыс артмисны омӧль веркӧсъяс вӧсна. Туйяс бӧрся дӧзьӧритӧмаӧсь абу колана ногӧн. Та йылысь сёрнитісны туй вылын безопасностьлы сиӧм заседание дырйи. Кӧть эськӧ и веркӧсъяс весалӧны лымйысь. Пода ветлысьяслы вуджанінъяс лӧсьӧдӧны унала, но уджыс век жӧ абу тырмымӧн на. Водзӧ висьталас Елена Хозяинова. Туйяс вылын лоӧмторъяслӧн шӧр помкаыс — торкалӧны правилӧяс, вывті ёна тэрмасьӧны, да туйяс омӧльӧсь. Кык помкаыс кӧ шоперъяс сайын, коймӧдыс — туй вӧчысьяслӧн кывкутӧм сайын. Таво шогмытӧм туйяс вӧсна вӧлі 275 авария, 15 морт кувсис, 364 доймаліс. Один из важнейших факторов, влияющих на безопасность дорожного движения зимой, — это своевременная очистка проезжей части от снега и устранение последствий гололёда. В республике третья часть всех дорожно-транспортных происшествий за 11 месяцев этого года зафиксирована с сопутствующими причинами — неудовлетворительным содержанием дорог в зимний период. Поэтому этой работе должно быть уделено повышенное внимание. Во заводитчӧмсянь рейдъяс бӧрын вӧлі гижӧма дорожникъяс вылӧ 100 ӧлӧдӧм, йӧз элясьӧны: лымсӧ оз весавны. 11 тӧлысьӧн регионӧн веськӧдлан шӧринӧ воис 2000 шыӧдчӧм. Медуна Сыктывкар, Воркута, Ухта да Усинскысь. Управляющая организация обязана содержать Управляйтан овмӧс дӧзьӧритӧ сӧмын керка дорса участок. Сійӧ керкаын олысьяслӧн ӧтувъя эмбур. Кор миянӧ шыӧдчӧны йӧзыс, элясьӧны му участок лёка видзӧм вылӧ, ми тайӧ шыӧдчӧмъяссӧ видлалам. Торйӧн дӧзьӧритӧны туй вуджанінъяс бӧрся. Некымын во сайын регионын быд мӧд вуджанін эз лӧсяв нормативъяслы, талун серпасыс вежсис. Тшӧкыда аварияяс овлӧны ӧтилаын: кӧнкӧ абу потшӧма пода туйсӧ, кӧнкӧ и югзьӧдан биыс абу. В этой связи с положительной стороны хотел бы отметить Юркарын пода вуджанінъяс лӧсьӧдісны. Содтӧд югзьӧдан бияс сувтӧдісны кӧкъямыс вуджанінын. Потшӧма пода туйяс 27 вуджанінын. Ӧшӧдӧма содтӧд светофоръяс 10 вуджанінын. Искусственнӧй мыльк вӧчӧма 10 вуджанінын жӧ. Нӧшта ӧти кывкутана удж — йиа вуджанінъяс бӧрся дӧзьӧр. Тайӧ сезонын ставнас лоас 84. Запуск в эксплуатацию ледовых переправ. Йиа вуджанінъяс восьтам сёрмӧмӧн, сы вӧсна мый шоперъяс торкалӧны правилӧяс, вывті водз петӧны йи вылӧ. И тадз йиыс тшыкӧ, нӧшта мортыс ачыс вермас вӧйны. Татшӧм шоперъяс бӧрас ковмас выль пӧв йисӧ кисьтыны. Торйӧн майшӧдлӧ, мый туйяс вылын аварияӧ веськалӧны пыр унджык челядь. Сідзкӧ, колӧ чорзьӧдны ӧлӧдана удж. Елена Хозяинова, Ксения Лосева, Олег Костромин, «Юрган» телеканал. Мытшӧдъяс артмӧны и ёна лымъялӧм вӧсна. Такӧд йитӧдын йӧз тшӧкыда элясьӧны ӧтуввезйын. Инцидент-менеджмент система аддзӧ тайӧс да босьтӧ дӧзьӧр улӧ. Шуам, Усинск улын дачаяс дорысь весалісны лым свалка. Сыктывкарын аньяслӧн консультация да Димитров улич автобусъяслӧн сувтланінын тшӧтш петкӧдлісны лым. Ичӧт Кужйын, мый Кулӧмдін районын, Мельница инын весалісны туй. Эм кӧ тіян кутшӧм мытшӧд, ті верманныд шыасьны правительство дорӧ ӧтуввезйын, Республика Коми ВКонтакте котырӧ либӧ «Госуслуги. Решаем вместе» пыр. Регионӧн веськӧдлан шӧрин отсалас. Кулӧмдінын эштӧдісны уна патера кык керка стрӧитӧм. Оланінсӧ вичмӧдасны бать-мамтӧм челядьлы. Керкаясыс ыджыд выль микрорайонын. Подрядчикыс районса жӧ, та вӧсна и мытшӧдъяс эз артмы стрӧитчигӧн. Наталья Муравьёвалы кыв. Арболит, там блок, да, а там размеры 20-30 на полметра. Это хорошие сертифицированные блоки, теплые. И в самом деле они вообще очень, скажем, удобно строить. И что гвоздь, что саморез забить, там, закрутить, вообще проблем нет. Ӧти жыръя, 37 метра пасьта патераяс виччысьӧны выль олысьясӧс. Гӧгӧр шыльӧдӧма, мавтӧма, эм сантехника. Ва, автономнӧй канализация, ва шонтанъяс. Ставыс дась. Таво выль оланінъяслысь ключьяс Кулӧмдін районын сетісны нин 15 сирӧта челядьлы. У нас были опыты с восьмиквартирными домами, но Таӧдз стрӧитлім кӧкъямыс патера керкаяс, но сиктса олысьяслы колӧ, мед кӧть ичӧтик му участок вӧлі. Водзын посёлокъясын вӧр лэдзысьяс стрӧитлісны кык да нёль патера керкаяс. Босьтчим тадзи жӧ вӧчны. Миян тані асланым стрӧитчысь, ми йӧзӧдім аукцион, и сійӧ пырӧдчис. Сирӧтаяслы сетам ӧти жыръя патераяс, мыйкӧ кӧ оз кажитчы, стрӧитчан овмӧс орччӧн, сетӧ гарантия. А прӧст муыс районса шӧр сиктын этша. Та вӧсна сирӧтаяслы керкаяс кутасны стрӧитны тайӧ микрорайонын. Больше пока участков нету, вот. Участокъяс сэсся абуӧсь, кӧні, шуам, эм ва, и биыс орччӧн, тайӧ ыджыд мытшӧд. Локтан воын лэптам сӧмын ӧти керка. Выльгортын вӧчисны мӧд ног: патераяс оз стрӧитны, а ньӧбӧны. Бӧрйыны позьӧ, абу Кулӧмдінын кодь. Таво Сыктывдін районлы республикаса бюджетысь торйӧдісны сирӧта челядьлы патераяс вылӧ 23 миллион шайт. Сьӧмыс тырмис 11 оланін вылӧ. На сегодняшний день, вот в декабре месяце, Таво став патерасӧ юклім нин, выльсӧ эг стрӧитӧй, ставсӧ ньӧбим вторичнӧй рынокысь. Во помӧдз сирӧта челядьлы ньӧбасны нӧшта 13 патера. 22-ӧд восянь республикаын уджалӧ содтӧд отсалан мера. Оланін вылӧ сьӧма сертификат. Мортыс ачыс вермас бӧрйыны патерасӧ. Тадзи вӧчис нин 21 морт. Социальнӧй мынтӧмыс 1 миллион 800 сюрс шайт. Локтан воын сертификатлысь донсӧ содтасны 3 миллионӧдз. Наталья Муравьёва, Виктория Палкина, Эдуард Фомичёв, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал. Комиын олысьяс окотапырысь вӧдитчӧны больничаӧ волӧмысь мынтӧдъясӧн. Туйысь сьӧмсӧ бергӧдӧны нӧбасьысь аньяслы, пыкӧса висьысьяс, нёрпалысьяслы да налы, коді сулалӧ учёт вылын. Водзын татшӧм вештӧмъяссӧ босьтлісны Вуктыл, Изьва, Чилимдін, Удора да Мылдін районъясын олысьяс. Таво списокыс паськаліс. Юралысьлӧн индӧд серти содтісны нӧшта 13 муниципалитет, 250 сикт. Раньше в труднодоступных местностях они говорили: «Ну, мы вам ничего не сможем предоставить. У нас нет никаких документов, к нам не ходят автобусы». И сейчас мы даём такую сумму людям, до 5000 рублей, из расчёта просто километража. То есть человек ничего не должен нам предоставлять. Он может нанять частный наёмный транспорт, например, такси. Он может выехать на собственной машине. Мы посчитаем, сколько километров до его труднодоступного населённого пункта от диспансера, и эту сумму ему возместим. Республикаса бюджетысь та вылӧ вӧлі юклӧма 3 миллион шайт. Оланінтӧм йӧзӧс шонтанін воссяс Сыктывкарын. Тайӧ «Сытый гражданин» уджтасысь волонтёръяслӧн проект. Найӧ отсалӧны татшӧм йӧзлы. Шӧрин улӧ стрӧйбасӧ сетіс карса администрация. Шоныд пельӧссӧ волыны позяс локтан восянь. Ӧні тані ставсӧ дасьтӧны. Колана уджъяс йылысь висьталас менам уджъёрт Анастасия Тюрнина. Тӧвлы Комиын оз быдӧн радлы. Тайӧ кадӧ республикаын эмӧсь и ки-кок кынталысьяс. А со Эжваса бурдӧдчанінын кык нёрпалысь нин. Унджыксӧ нуӧны республикаса больничаӧ. Кольӧм во ки-кок кынталісны кызвыныс оланінтӧм йӧз. Ӧтилысь коксӧ ковмис вундыны пидзӧсӧдзыс. Всё зависит от степени отморожения. Колӧ видзӧдны кынмалӧм тшупӧд вылӧ. Кокниа кӧ, бурдӧдам вежон-кык, а ёна кӧ, весиг ковмӧ вӧчны сьӧкыд операция. «Шонтан ин» восьтӧм йылысь мӧвпыштіс Илья Костин, республикаын сійӧс тӧдӧны «Сытый гражданин» уджтас котыртысьӧн. Лесозаводысь вӧвлӧм кусӧдчан каланча стрӧйба юркарса администрация сетіс дон босьттӧг. Волонтёръяс кутасны вештыны сӧмын коммунальнӧй могмӧдӧмъяс. Мы живём на севере. Олам Войвылын, миянлы эм кодӧс шонтыны, эмӧсь аньяс, отсӧг канмусянь оз босьтны, веськавны позьӧ справкатӧг. А тані шонтысясны. Но татчӧ йӧз воасны, а уджалысьяслӧн лоас мог кыскыны найӧс реабилитацияӧ. Уна во тайӧ кык судта керканас некод эз вӧдитчы, и, дерт, колӧ дзоньтасьӧм. Мӧвпалӧны вежны ӧшиньяс, стен, джодж, батареяяс. Волонтёръяс кутӧны лача спонсор, муниципалитет да республика вылӧ. Найӧ пыр отсавлісны. Нёль жырйын вермасны овны кӧкъямыс мортӧн. Условие — это быть человеком. Медшӧрыс — лоны мортӧн, тышкасьны оз ков, куритчыны, курыдторъяс юны. Торъя ыджыд корӧмъяс абуӧсь. Тані позяс быдӧнлы отсавны, документъястӧг и дон босьттӧг, мортсянь мортлы отсӧг. Татшӧм шоныд керкаыс ёна колӧ, лыддьӧны водзмӧстчысьяс. Татчӧ позяс воны паспорт да медицина справкатӧг, шонтысьны, вежны кӧлуй и весиг песласьны, но сӧмын локтан тӧлын нин. А ӧні волонтёръяс корӧны отсавны зільӧмӧн бур сьӧлӧма йӧзӧс. Анастасия Тюрина, Эдуард Фомичёв, «Юрган» телеканал. Юркарса Стефановскӧй изэрдын воссис бур вӧчан керка. Быд морт вермас вайны татчӧ козинъяс судзсьытӧма олысь семьяясысь челядьлы. Выль во водзын став козинсӧ разӧдасны социальнӧй отсӧг сетан шӧринъяс пыр. Определили для себя рекомендуемый всё-таки перечень. Ми пасйим водзвыв, мый бурджык татчӧ ваявны, мый медъёна колӧ челядьлы. Чачаяс, юмов козинъяс, небӧгъяс, канцтоваръяс, позяс и паськӧм вайны, но мед сӧмын ставыс вӧлі выль. Медводдзаысь бур вӧчан керкаӧ кежавлісны велӧдан министрлысь удж вӧчысь да сылӧн вежысь. А «Домик добра» уджалӧ быд лун 4 час рытсянь 8-ӧдз. Республикаса опера да балет театр петкӧдлас Иоганн Штрауслысь «Месть летучей мыши» оперетта. Оркестр, йӧктысь да сьылысьяс козьналасны видзӧдысьяслы Рӧштвоса кыпыдлун. Премьера лоас субботаӧ нин. Орловский князьлӧн керкаын бал, уна йӧктӧм, сьылӧм и, дерт, сёрни. Татчӧ верӧсыс дорас воӧ Розалинда. Маскарад вылӧ локтӧ костюмӧн, летучӧй мышлӧн. Нинӧм гӧгӧрвотӧм мужичӧй радейтчӧ аслас гӧтырӧ. Ставыс тайӧ вӧлі збыльысь. Парижын лоӧмторйыс ышӧдӧ Австрияысь шылад тэчысь Иоганн Штраусӧс да драма гижысь Николай Эрдманӧс. Князь Орловский — это, ну, аристократ, он хозяин, да, хозяин, особенно во втором акте, где он хозяин бала. Князь Орловский — аристократ, сійӧ ставсӧ паніс, корис Айзенштайнӧс, ставыс гартчӧма, а ӧд сійӧ кывкутӧ ставсьыс, боксянь видзӧдам та вылӧ. Режиссёр Илья Можайский кежис классическӧй постановкаысь. Вӧчис сійӧс уна рӧмаӧн, ловъя да шмонитанаӧн. Оркестр кайӧ веськыда сцена вылӧ, а уна йӧктӧм да арияяс гажӧ кыскасны видзӧдысьясӧс медводдза здуксянь. А медшӧр гусяторйыс воссяс сӧмын помланьыс. И нам очень хотелось сделать подарок зрителям. Миянлы зэв окота вӧлі дасьтыны Сыктывкарса видзӧдысьяслы козин, мед найӧ вермисны шойччыны Выль вося гажъяс дырйи. Кор ми Самодуров серпасалыськӧд вӧчим оформление, мӧвпалім, мед пыр лӧсялас. Тайӧ гажа лоӧмтор. Ӧткымын арияыс немеч кыв вылын, мед видзӧдысь кыліс Штраусӧс. «Летучая мышь» опера да балет театрын пуктывлісны кыкысь, 1961-ӧд да 82-ӧд воясӧ. Видзӧдысьяс тайӧ спектакльяс ёна радейтісны, а тавося премьераыс декабрь 24-ӧд лунӧ. Аски нин юркарын пансяс сідз шусяна «Финал четырёх» аньяслӧн баскетболысь ворсысь котыръяс костын. Пекничаӧ тшӧтш нуӧдасны и полуфиналса ворсӧмъяс. Медводдзаясӧн «Лузалес Аренаӧ» петасны Курскысь «Динамо» да «МБА Москва». Аддзысьӧм пансяс 14 час 30 минутын. Мӧд полуфиналын 17 час 30 минутын Сыктывкарса «Ника» вочаасяс Екатеринбургысь УГМК-кӧд. Миян республика медводдзаысь вочаалас татшӧм вылыс тшупӧда ордйысьӧм. Мероприятие ёна виччысьӧ и Россияса баскетбол федерацияӧн веськӧдлысь Андрей Кириленко. Нималана «АК-47» гижис видеошыӧдчӧм. Рад, что «Финал четырёх» пройдёт в новой для нас точке России — Сыктывкаре. Очень важно расширять географию самых значимых российских баскетбольных событий. Плюс это своеобразный вызов для города и Республики Коми в целом. Здорово, что в стране появилась новая команда со своим свежим взглядом, готовая прогрессировать и бороться за самые высокие места с признанными фаворитами. Приглашаю всех любителей спорта посетить матчи «Финала четырёх» Пари Кубка России с 23 по 25 декабря. Уверен, что вы получите большое удовольствие от увиденного. До встречи! Казьтыштам, ворсӧмъяс мунасны «Лузалес Аренаын». Декабрь 23-ӧд лунӧ мунас кык полуфинал, а 25-ӧд лунӧ коймӧд места вӧсна ворсӧм да финал. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын лоас 24 градус кӧдзыд, неуна лымъялас. Интаын термометръяс петкӧдласны 17 градус кӧдзыд, лымъялас. Усинскын лоас 15 градус нольысь улынджык, лымъялас. Печораын термометръяс вылын 9 градус нольысь улынджык, лымъялас. Вуктылын лоас 5 градус кӧдзыд, неуна лымъялас. Чилимдінын термометръяс вылын 10 градус нольысь улынджык, неуна лымъялас. Ухтаын термометръяс вылын 0 гӧгӧр, лым сора зэр. Косланын термометръяс вылын 1 градус плюса, лым сора зэр. Мылдінын лоас 0 гӧгӧр, лым сора зэр. Кулӧмдінын да Абъячойын термометръяс вылын ӧткодя 1 градус плюса, лым сора зэр. Сыктывкарын лоас 0 гӧгӧр, лым сора зэр. Ӧні кежлӧ тайӧ ставыс. Став бурсӧ тіянлы. Аддзысьлытӧдз.